Dangu riki mata mbai etinda, ba tapatoma ngarangi au, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bade ta dihana pulu Miri, malanda tambayang. Do Miri Ala Ama mama ningu la awang majangga. Nahu Miri buang manya kala patingrung na pulu pia kali panau mu. Ko pu apanabu ki danji punjala do kundang ama Miri. Ima peku pulu palaku ya. Patingrung ya na pulu pia kali panau mu. Putu uru londa lima rukama dang mama tuang. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Ang buangu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na pulung na padihanda la rina yana wali la poko wasiat. Na pingina handaraku pinu tana. Hurat Yohani na kaudu 8 la mata 12 lupa la mata 20 hi wana: Ka hili paninanya ka i Yehu la tau dangu: Nyungga ya ka na hambila pinu tana, wana. Na tau makikung ka nyungga da ia li ana la kapatang. Taka na mangunya na hambila luri, wana. La mata 12. Ang buangu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na pinu tana ma pahandaraku ya, ia du ya na mata lodu dangu na wulang. Handaraku papadika na Miri Ala. Taka Miri Yehu Karitu na pani ya na wikina ba hambila pinu tana. Nyuna ia ya na handara na mambila. Dia hama na na mata lodu dangu na wulang padikang. La hurat Yohani na kaudu 1 la mata 4 na pani ya: La wikina nyuna ba ia ya na luri. Dangu na luri ba wana ia du yaka na mapahandaraku ya na tau pinu tana. Parihingu maika i Karitu ba ia ya na handaraku na i Ala wiki. La mata iwana. Ang buangu la tamu na Miri Yehu Karitu. Na papuinguna na handaraku dangu na luri. La hurat Yohani la mata 4. Na kapakawan dia la hurat Yohani la kaudu 8 la mata kabulang. La dalu na i Karitu na tau pinu tana na ngalanya na hambila handaraku luri. Ia batuna. Na paiku muna la Miri Yehu Karitu, ba biri hambila pinu tana ya. Ia du yaka ba nyuna ya na mangunya na kuaha papaia manya lun malundung na tau pinu tana. I Miri Yehu Karitu na luanda lima na putu uru ya na tau pinu tana. La panjara tundung ahu kikungu lai nyuna. La kapata ura wilana na ngalangu pahandara. Ta ngalangu patalu ya yaka ninda la luri karia nyuna. Hamatuna ba na talu ya na miti lia ba na hadangu beli welingu la miti. Nimbiuna na tau na maparahaya lai nyuna, na ngalangu paliambaru na lualangu mau miti. Kanadu na kuaha mau miti ba pakaku yaka la dalu na i Miri Yehu Karitu. Ang buangu la tamu na Miri Yehu Karitu. La marini kanjupundanya na ndaungu 2024. Ba dahau danaka na pambada hunggurang ganda na makapatang. Na nyuna, da ia ngala ana kana padirang padiranda dangu Miri Yehu Karitu. La hurat Roma la kaudu 8 mata 35 na wana: Da ia ningu a mangalang papadiranda welingu la i Karitu. Kanduk kaka kamaila ya, kampa kihangu ya, ya kandia na rimbangu, kapabiara ya dangu, ya kandia miti. Bo halana, ta ngalangu paliambarunya, yaka ninda ba taluri karianya i Miri Yehu Karitu. Na handaraku pinu tana ya de. Bo halana na hori hadana na kuaha na kapatang, da na ngalang ku pabiatanda la panjadi handaraku landuma angu da patau. Amin. Malanda tambayang. Do Miri Ala Ama ma la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Hala manya ka Miri la patingrung na pulu pia kali panaung. Dan iwa nam pabiatang malang pandulang gomiri. Dutung daki perma waru kama. Nimbila du la dalu ba palaku na luri na parama makahata antu. La tamu na Miri ma, Miri Yehu Karitu. Amin. Ang buangu, pupuna la yana, na pulu na padihanda la rina yana. Ambu marumbadu la palike, subscribe. Dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rina yana la ang buhanda ambu da badaka ba tau na mapawai lai Miri dangu da marinjung la patanda ya Miri Yehu Karitu, kanadu nyita ba ta marianga pandulang la dalu ba ta bua baru ya na pulu Miri dangu ang buhanda la YKB GKI TV. Matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.